Би Феликс Борисович Жебадаев, хонгоодор яһан нэгдэһэн хүн болоноб даа. Алайр дээрэ давно хүдэлжэ байнаб. Уже хэды, 70 жоргоочки жэлдэ ерээд, мүнөө болсоор Алайр дээрэ һуунаб даа. Ажалнай эндэ хуу энэ Алайр дээрэ болоо. Ну, мүнөө амарха гарааб даа, амаржа байнаб. Отогмни как хонгоодор. Тиимэ юумэ хөөрэбэм даа. Саяан хадаһаа һанаб даа, Анудан или Акай, хоёр һамгууд онгосоор буугаа Бүлэн уһаар. Ну, эндэ ерээд даа, олоо даа ши үрэнэ юугаа. Золоо. Минии дедушкатай, хэды юумэмши, дедушкамни пра-пра-пра. Ну, короче говоря, создали новый род. Манай род создался, Жебадаевска болоод тиигээд. И тиигээд бидэ уже олон болоод ябанабди даа, тэрэ окинска һамгууд одтой юм байдаг даа, тиимэ. Шангаар, видимо, решение такое было спуститься по реке Белой. Это, ну, жизнь, видимо. Хоряахада бэдэрээд, гэртээ юумэ тэргэлээд ябаад даа ши, видимо, хабшуулаад байгаа. Тиигээд душа была вольна, видимо. Тиигээд, ну, энэ Саяан хадаар харгы, түрүүн харгы байдаг байгаа. Түнхэнэй, окинскэ буряадууд ерээд, эндэ манай Алайр баян дайдада ерээд, таряа абаашаад, голодный год, хүүгэдээ асараад, ну, менялись, обмен был детей на муку, чтобы выжить. Тиигээд олон бурятские фамилии остались, тункинские, окинские. Ну, юумшье ещё. Ну, национальным видом спорта гээд, урид залуу ябахадаа барилдаад ябааб. Мүнөө тоже ерээд, номоо харбаад захалааб. Тиигээд даа. Бишыхан, бишыхан. Эрын гурбан наадан туршаад ябааб. Һээр шаагаад ябааб залуудаа. Тиигээд даа мүнөө хуу гансахан юм ши. Ну, морёор урилдаад, хуу баран юм туршаал гээшэб. Ямар вид спорта бурятский. Барилдааб, һээр шаагааб, морёор урилдааб. Харбажа байнаб, нюдаргаараа шаалдааб гээд. Ну, мүнөө 75-тай болоо. Тиигээд даа. Үшөө тренерээр хүдэлжэ байнаб, үшөө. Харбуулаад, харбажа байнаб сегодня.